Kitabu cha Nyakati cha Kwandza, muryango ni wa hiri. Ana a Iziraeli. Aa ndo ana a Iziraeli: Rubeni, Simioni, Lawi, Juda, Isakari, Zabuloni, Dani, Josefu, Benjamini, Nafutali, Gadi na Asheri. Ana a Juda. Ana a Juda ni Eri, Onani na Shela. Juda wazhalirwa ana aa ahahu ni Bathishua, mwanamuche wa Kikanani. Eri mwana muzhere wa Juda wakala mui matsoni ha Bwana, kwa vizho Bwana akimwalaga. Tamari mukaza mwana wa Juda akimuzhalira Perezi na Zera. Kwa jumula, Juda wakala na ana atsano a kilume. Ana a Perezi ni Hezironi na Hamuli. Ana a Zera were ni atsano, nao ni Zimuri, Ethani, Hemani, Kalikoli na Dara. Mwana wa Karimi were ni Akari, mubuzi wa Iziraeli ariyekosa dzulu ya vit'u virizhoikwa mbere za Mulungu. Na mwana wa Ethani ni Azaria. Ana a Hezironi ariozhalirwa ni Jerahimeeli, Ramu na Kalebu. Lukolo lwa Ramu. Ramu wamuzhala Aminadabu, na Aminadabu akimuzhala Nashoni, kilongozi wa at'u a mbari ya Juda. Nashoni wakala babaye Salimoni. Salimoni naye akikala babaye Boazi. Boazi nde babaye Obedi, na Obedi akidzakala babaye Jese. Jese akimuzhala Eliabu mwana wa kwandza wa kilume, wa hiri akikala Abinadabu, wa hahu akikala Shimea, wa ne akikala Nathaneli, wa tsano ni Radai, wa handahu ni Ozemu, na wa fungahe akikala Daudi. Nduguze a kiche were ni Zeruia na Abigaili. Ana ahahu a kilume a Zeruia were ni Abishai, Joabu na Asaheli. Abigaili wamuzhala Amasa. Babaye Amasa were ni Jetheri, Mushumaeli. Lukolo lwa Kalebu. Kalebu mwana wa Hezironi wazhala ana na muchewe Azuba, na Jeriothi. Ana a kilume a Azuba were ni Jesheri, Shobabu na Aridoni. Azuba arihofa, Kalebu wamuhala Efuratha, na akimuzhalira Huri. Huri wamuzhala Uri, na Uri akimuzhala Bizaleli. Baadaye Hezironi wangira kwa mwana wa kiche wa Mikiri, babaye Gileadi, ambaye wamuhala arihokala ye Hezironi mwenye ana miaka 60, na akimuzhalira Segubu. Segubu akimuzhala Jairi, ariyekala na midzi 23, kahi za ntsi ya Gileadi. Ela vilongozi a Geshuri na Aramu makiahoka midzi ya Havothi-Jairi, na Kenathi na vidzidzizhe, midzi 60 kwa jumula. Aa osi were ni lukolo lwa Makiri, babaye Gileadi. Hezironi arihofa, Kalebu wakwendalala na Efuratha, mukaza Hezironi babaye, naye Efuratha akimuzhalira Ashuru, mwandzilishi wa mudzi wa Tekoa. Lukolo lwa Jerahimeeli. Ana a Jerahimeeli, mwana muzhere wa Hezironi, were ni aa: wa kwandza were ni Ramu, gonya Buna, Oreni, Ozemu, na Ahija. Jerahimeeli wakala na muche mungine ariyeifwa Atara. Ye nde ariyekala mameye Onamu. Ana a Ramu, mwana muzhere wa Jerahimeeli, ni Maazi, Jamini na Ekeri. Ana a Onamu ni Shamai na Jada. Ana a Shamai ni Nadabu na Abishuri. Mukaza Abishuri were anaifwa Abihaili, na akimuzhala Ahibani na Molidi. Ana a Nadabu ni Seledi na Apaimu. Seledi wafa bila kupata ana. Mwana wa Apaimu ni Ishi. Ishi were nde babaye Sheshani, na Sheshani akikala babaye Alai. Ana a Jada, nduguye Shamai, ni Jetheri na Jonathani. Jetheri wafa asiho kupata ahoho. Ana a Jonathani ni Peleti na Zaza. Aa ndo mariokala lukolo lwa Jerahimeeli. Vikara Sheshani k'apatire ana a kilume bule. Wapata a kiche ahuhu. Ela Sheshani wakala na mutumwa Mumisiri, ariyeifwa Jariha. Be Sheshani akihala mwana mumwenga akimuloza ye Jariha, mutumwawe, naye akimuzhalira mwana ariyeifwa Atai. Atai wamuzhala Nathani, Nathani akimuzhala Zabadi. Zabadi nde ariyekala babaye Efulali, na Efulali nde ariyekala babaye Obedi. Obedi akimuzhala Jehu, Jehu akimuzhala Azaria, Azaria akimuzhala Helezi, Helezi naye akimuzhala Eliasa. Eliasa ni babaye Sisimai, na Sisimai ni babaye Shalumu. Shalumu wamuzhala Jekamia, na Jekamia akimuzhala Elishama. Lukolo lwa Kalebu. Ana a Kalebu nduguye Jerahimeeli ni Mesha, mwanawe muzhere, ariye nde babaye Zifu. Maresha were nde babaye Heburoni. Ana a Heburoni were ni Kora, Tapua, Rekemu na Shema. Shema wamuzhala Rahamu, na Rahamu nde babaye Jorikiamu. Rekemu wamuzhala Shamai. Mwana wa Shamai were ni Maoni, na Maoni were ni babaye Bethizuri. Efa ariyekala suria wa Kalebu, wamuzhala Harani, Moza na Gazezi. Harani akimuzhala Gazezi. Ana a Jadai makala ni Regemu, Jethamu, Geshani, Peleti, Efa na Shaufu. Maaka suria mungine wa Kalebu wamuzhala Sheberi na Tirihana. Kidza wamuzhala Shaafu babaye Madimana na Sheva, babaye Makibena na Gibea. Mwana wa kiche wa Kalebu were ni Akisa. Aa ndo lukolo lwa Kalebu. Ana a Huri mwana wa kwandza wa Efuratha ni Shobali, mwandzilishi wa mudzi wa Kiriathi Jearimu, Salima, mwandzilishi wa Bethlehemu, na Harefu, mwandzilishi wa Bethgaderi. Shobali mwandzilishi wa Kiriathi Jearimu wakala na ana angine a kilume, nao were ni Haroe, na nusu ya Amenuhoti. Na kolo za Kiriathi Jearimu zere ni Aithiri, Aputi, Ashumathi na Amishirai. Kula na aa mazhalwa at'u a Zora na Eshitaoli. Kizazi cha Salima ni Bethlehemu, Enetofa, Atirothi-Bethi-Joabu, na nusu ya Amanahati, Azori. O Azori. Kolo za aori marioishi Jabezi, Atira, Ashimeathi na Asuka. Aa ndo Akeni mariombola kwa Hamathi, ariyeandzisha lukolo lwa Rekabu.